¡Guau! ¿Qué tal? Muy bien, Aitami. ¡Uh! ¿Qué tal, Izar? ¿Bien? Muy bien. Sacar-li-ga. Joder, qué tía. ¡Uh! ¡Bien! A mí también no me ha sabido, ¿eh? ¡Uh! ¡Vamos! Tranquilo, cariño. Venga, ahora tú. Bien. Ahí está mi arriba y está subiendo.